Жәытәнатә аахыс здунеихәаԥшышьа еиҿагылоу аԥҳәыси ахаҵеи реизыҟазаашьа иазку, аемоциа зцу акомедиатә фарс, Тонино Гуерри Лиусиль Лакси рпиеса «Аԥшьбатәи аҟәардә» апремиера мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы. Шәаӡәӡәага машьыназы даҽа пакет дуӡӡак аӡәӡәага. Усҟан уажәгьы ҿыц аамсҭа шәыдумиа, шәаргьы ишәымазаауеит зда ԥсыхәа амам зегьы. Ари ахә иагырханы, 3500 иаԥсоуп. Ари аӡыргара зымҩақәырҵаз ахәы, уи шәара хашала ишәнагоит. Ԥыхьатәи 195 лиреи абри итәоит 3595 лира рҿы. Ишәҭахызар, апатусага клеб шәзацысҵар сылшоит. Аиеи, аиеи, иаашәҭаху зегьы ацышәҵа. Абар нас, ҩнызқьи аашә лира шәзырхәон, иара убри инхаз. Тонино Гуерра ипиеса аԥсуа хәаԥшҩы идигалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр актиор, арежиссиор Роман Сабуа. Тематикала нас иара аҿарацәа иахьатәи апроблемақәа ирымоу ирызкуп. Аҿарацәа нас, ҳазегьы, ахәыҷгьы дугьы агха змыхьуа уаҩ дыҟаӡам, аха аиҳараӡак аҿарацәа рыԥсҭазаара мҩа ианықәло, убысҟан иҩашьар ҟалоит, агхақәа рацәаны иҟарҵар ҟалоит, ихакәым иблаҟьар ҟалоит рыԥсҭазаара. Убри аҟнытә ауаҩԥсы гәыла-ԥсыла ихы дацклаԥшны, иҟаҵәҟьоу, ипроблемас имоу уаҩышәала, иара ԥсабарала ицәаҩоу ала дазхәыцны дазнеир, амҩа дықәнаҵоит. Абзиабарахь дархоит, аиашахь дымҩахнагоит, анасыԥ ахьыҟоу амҩа дықәнаҵоит. Убри ауп тема хадас ҳаспектакль аҿы иааҳарԥшыр иаҳҭахыз, иара апиесагьы усоуп, са ишеилыскаауа. Убри азоуп, нас, иаҳараӡак аҿарацәа рзоуп. Емилио ироль назыгӡоз актиор Саид Лазбеи Луиза лроль назыгӡоз актриса Хьыбла Мықәԥҳаи ахәаԥшҩы ихшыҩ аспектакль иазырышьҭыртә еиԥш, асценаҿы рыхәмаррала аҭагылазаашьа бзиа аԥырҵеит. Асценаҿы ҩыџьа рыхәмарра уи сзын раԥхьаӡатәиуп, даараӡа ицәгьан, иахьагьы сгәы хыҭхыҭуан, сацәшәон сыхәмарра, аха сгәыӷуеит ахәаԥшыҩ игәаԥхеит ҳәа. Аҽшьра згәы иҭазкыз афырхаҵа игәҭакы анагӡаха имоукәа ашә абжьы геит. Ашә илагылаз уажәы зынӡаск иара дшиԥырхагазгьы иааиртыр акәхеит. Уи азы ашаха ихәда иахиҵахьазгьы амихгәышьеит. Минуҭқәак раԥхьа аҽшьра згәы иҭаз аԥшәма ашә анааирт, дизымҵаакәа иҩналаз ахҭыгәлаҩ лынаскьагара мариамхеит. Уи акәхеит, трагедиатә нотала иалагаз аспектакль акомедиатә ҭагылазаашьа аиуит. Аҽшьра згәы иҭаз афырхаҵа иҭагылазаашьа убасҟак иҵакыдахеит, ахҭыгәлаҩ дааиаанӡа игәы иҭазгьы ихашҭуа аҟынӡа. Аспектакль еиҭаҳәоуп алирикатә фарс ажанр ала. Ауаҩы игәы-иԥсы рыцқьаны ихаҭара дазыхынҳәыр, анасыԥи абзиабара ахьыҟоу амҩа ылихуеит, хымԥада. Аспектакль ала иҳәоуп Тонино Гуерра ииҳәарц ииҭахыз. Аспектакль арежиссиор Роман Сабуа «Аԥшьбатәи аҟәардә» збараны иҟоу аҿар рҟынӡа иара иамоу аҵакы ҳазнагазар, хымԥада, ииашан иалаҳхит ажанр, иҳәеит уи. Нас комедиатә жанроуп иара, аха афарс ҟазшьақәа амоуп, егьи абзиабаратә темагьы нас шәа ижәбеит. Ус ала ишьақәгылоуп. Аспектакль музыкала еиқәиршәеит атеатр абжьы арежиссиор, акомпозитор Ҭемыр Агрба. Агәра ганы ҳаҟоуп аԥсуа театр арепертуар ҿыцны иаланагалаз аспектакль иаанахәап ахатәы хәаԥшцәа ҳәа. Фаина Матуаԥҳа, Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Гәхаа, «Абаза» аканал азы.